თქვა ჯგირობუა, ამდღა 1 მაისი რე, 2025 წანა. გერგე გიორგი გალდავაშ გაშინალო აქციას ვორთუქ ზუგდიდს, გამგეობაშ, მუ ჯოხო თენებს, გუბერნიაშ წოხოლე, ლაზურ-მარგალურ-შონურ ნინაშ სტატუსიშ მოთხუალათ, ქარტიაშ რატიფიკაციაშ მოთხუალათ. ამდღა 2025 წანა რე დო თე საკითხ ვა რე მოგვარებულ, ვარ, თე საკითხ ფორმულირებულ ხოლო ვა რე. ამდღა ხოლო ვა რე შეთანხმებულ პოზიცია, ვაუღ ვართ მარგალებს, ვართ მარგალურ პოლიტიკოსებს, აქტივისტებს, საერთოდ თე თემაშენ ჩიება ხოლო ვემურს, ვემურს აკადემიურ ჩიება, ვემურს კანონიშ დონე ჩიება, გინულირ რე მუდგარენ მიფოლოგიაშ საკითხებ, მუდგარენ შხვა თემებ, მუდგარენ უსაქმურ ჭარუებ, მოჭარუებ, დო ამდღა ვა რე პროტესტი. ამდღა ნინა ღურელი რე ფაქტიურო, ფაქტობრივ მდგომარეობა ნინაში რე, ღურელი რე თე თემა, თე საკითხ ღურელი რე დო ვართ ჭუმე დო ვართ გეღან ჩქი ათე კატეგორიაშ კათაშ ხეს ვეველუთ მუთუნს. დიბჭყათ დაჭყაფუშე. აკოცუ საბჭოთა კავშირქ, კომუნისტურ სისტემაქ დო საქორთუოქ მიშართ ევროსაბჭოშა, ევროინტეგრაციაშ პოლიტიკა გიშაგორუ. ევროსაბჭოს უღუდ შხვადოშხვა მოთხუალა, შხვადოშხვა პუნქტებ, ანუ საქართველოშ კანონმდებლობა დო ევროპაშ კანონმდებლობაშ ართიანობაშ ფორმატი რდ შემუშავებულ, თეს ჯოხოდ ევროსაბჭოშა გაწევრიანებაშ ვალდებულება. შხვადოშხვა საკითხებ რე, ფთქუათ, თვითმმართველობაშ ქარტიაშა რე ხემოჭარილ, თვითმმართველობა გოვითარუკო, მარა თვითმმართველობა გოჸინილ რე საერთოდ საქორთუოს. ათე შენობას ჩქი ათნა მიჯოხონა გუბერნია, ენა გუბერნია ვა რე. გუბერნია, თეცალ სამარგალოშ რეგიონალურ დაყოფა კონსტიტუციურ ნორმას საერთოდ ვარსებენს. ვა რე ამდღა საქორთუო ადმინისტრაციული ტერიტორიული გორთილ სახელმწიფო ტერიტორია, ანუ მუთ ქო რე, ათნა ირფელ უკანონო რე, შევარდნაძეშ ბრძანებათ იჸუ თე პირობით რეგიონალური დაყოფა, პირობით. ვა რე თენა კონსტიტუციურ ნორმა. დუდშე თეს გუბერნატორს უძახუდეს, უკვე ჭიჭე თეს, რახანს ხალხის თეს მუთუ მუდა რეაქცია ვეუ. ათე საკითხი გინიშო დო ამდღა რწმუნებული ჯოხო თენებს, ათე ადმინისტრაციაშ რწმუნებული, ანუ კოორდინატორ რე, მთავრობაშ წარმომადგენელი სამარგალოს. მიშამხენა კოჩ, ნამუთ ამბეშ გიმაღალარი რე, ქართშა მეუღ ამბე, ზუგდიდის მუქ მოხვადუ, თვითმმართველობას მუქ მოხვადუ, ფარა მუჭო იჭკომუა, მი ჭკომუნს ფარა, მი ჯიბეშა ელმედვანსი, ათე კოორდინაციას უკეთენს დო ამბე გილუღ ქართშა. ათნა რე სამარგალოს რეგიონალურ დაყოფაშ ამოცანა. ვართ აფხაზეთიშ ავტონომიაშ საკითხი რე მოგვარებული დო ვართ სათ ნამთინ საერთოდ. ნუ ეს ასე დუანებათ დუდ, ანწი მა ინას შევეხი ქარტიაშ, თვითმმართველობაშ ქარტიაშ განვითარებაშ საკითხო. ასე მა კი ვართუ ნინებიშ ამბეს. მსოფლიოს რე 6000 ნინა. 6000 ნინაშო სახელმწიფოშ პოლიტიკურ სტატუსიშ დაფუძნება, გონწყუალა ალბათ ურთულეს პრობლემა იჸუაფუდ, დიო 200 სახელმწიფო რე დო ართიანშკას ნირზ დო ჩხუპ მეურს დო წერმედგინ ასე 6000 სახელმწიფოშ მუ იჸუაფუ დო მუ მდგომარეობა იჸუაფუ. ათეშენ ევროპაშ ხედვა, ანუ ახალ ლინგვისტურ პოლიტიკა ჩამოყალიბებულ იჸუ 1992 წანას. თეშახიან მუთ თქვა გიჩქუნა, მით უჩქუდეს მუდგარენ ხედვებ, მუდგარენებ მენცარეფიშ, მუდგარენ დისკუსიებ, ირფელს მეუდინ ძალა, მუშენდა ახალ ლინგვისტურ პოლიტიკა რე ჩამოყალიბებული 1992 წანაშე. კათაშ ნინა ვადინასი, კათაშ ნინა, თე კათაშ, მიდგას ვაუღ პოლიტიკურ სტატუს, ვა რე აღიარებული მუჭო ერი, ნაცია, თეშენ ეშაღალირ იჸუ ევროპაშ რეგიონალურ ნინებიშ ქარტია. რეგიონალურ ნინათ ჭართ თაქ დო უმცირესობათა ენები. უმცირესობათა ენები ზოგად ტერმინებ რე თენა ჟირხოლო. მუთი ადმოსკიდანია, თიშ განსაზღვრელო რე თენა კეთებულ. თავარი ამოცანა რე, ნინა გინასკიდას. თე ქარტია ვაუკეთენ თეს განსაზღვრას, რეგიონალურ რენო, უმცირესობათა რენო, ნინა ქორე და მეურს თეშ ვალდებულება, ოკო ეჭოფას სახელმწიფო, ნამდა სკან ტერიტორიას რე ათე ნინა დო სი ოკო თხილუე თე ნინა. ანა ვალდებულება, ანა საქორთუო სახელმწიფოს აფ ხე მოჭარილი ვალდებულებაშა. საქორთუო რე სახელმწიფო, ნამუთ ვასრულენს ვალდებულებას. სახელმწიფო აღორენს ევროპაში პოლიტიკურ სისტემას, შხვა ქიანას, ჩქით მაღორენა, არძოს აღორენს, ნამდა მარგალურ ნინა ვარენია თესალი. დო ათე ვალდებულება ენების მიმართ, მარგალურ ნინაშ მიმართ ჩქი ვამღუნანია ვალდებულება. დო ათე პასუხ, სახელმწიფოშ პასუხ, ნამდა მა ვამოსაჯერუნია, თქვა ნინა რე, ამარ მოჩამილ ოფიციალურ პასუხ რე თავრობაში. თავრობაში ოფიციალურ პასუხ რე, რა. ამარ რე, ბატო, მიდგას უჩქუდუ დო ვაუჩქუ. მოცემულობა თიჯგუარა, ნამდა მთავრობაში პასუხ რე, ჩქი ვაფთვალუნთია, ნამდა ნინაშ გინოტებაშ მექანიზმი, ნინაშ გინატებელ მექანიზმი ლაზურ დო მარგალურ ნინაშო, მუჭოთ ქარტია რე, ვარენია თენა მართებული დო ნათ ჩქი თვალუნთია, ქორთუებ, ან თინებ, ჩქი ნუ კითხირო. ჩქი თვალუნთია, ნამდა ათე ნინა ვარენია, ათე კატეგორიაშა ვემშურსია თენა, ნამდა ნა გინატებელი დო ოთხილარი ნინა ვარენია. ანუ საერთაშორისო მექანიზმი რე ნინეფის გინატებელი ევროპაში რეგიონული ქარტია, მაგრამ სახელმწიფო იჩიებ, მა თეს ვეშვეხებუკია, ვარენია თენა თენეფში. ენა ჩკი არ პოზიცია მიღნა, ნამდა ქარტიაშა რე ხე მოჭარილი დო ნა კეთებული ვარე. მაჟია პოზიცია რე, ნამდა სახელმწიფო ვარიას იჩიებ თეშე. თეშ გარდა ჩკი მიღნა იუნესკოშ ენათა ატლას, ენათა ატლას რე, იუნესკო, ანუ გაეროშ ორგანიზაცია, გაეროშ ორგანიზაცია კიდიგურუ თემა, საკითხი, არზო ნინებ კიდიგურუ მსოფლიოს დო ენოჭარილი რე ენათა ატლასის, მსოფლიო ენათა ატლასის, ნამდა ლაზურ დო მარგალურ ნინა ღურელი ნინა რენია. თენა რე 2010 წანას გიშართ ანგარიში, თე ატლასი, ენა რე 2010 და ასე რე 25, 14 წანაშ წახოლე. ანუ 14 წანაშ წახოლე, ასე მიდგას კოროცხუა გიჩქუნა, 10-შა ხოლო 4 მუძინი დო 14 წანაშ წახოლე საქართველოშა, მსოფლიოშა რაგადებულ რე, ნამდა ათე ტერიტორიას, საქართველო ჯოხონ თი ტერიტორიას, ღურუნია ლაზურ, მარგალურ ნინა. ნა რე ოფიცე, ასე მაგალითო ექიმ თქუას, დოქტორ თქუას, ნამდა ათე კოჩ ლეხ რე დო მა ღურუნია, დო ჩკი უჯინეთ თაკ დო ვლაფუთ აქ მუდგარენს, ვორთუთ, იფშიუთ, მარა კოჩ ღურუ დო ჩკი ნოლ რეაქცია. ათე მდგომარეობას ვორეთ ჩკი, ანუ სახელმწიფოს, ინა ვარ ჩკინდა ვაუკითხირო დო მუდგარენი დო ჩკინ მოსაზრება, ჩკი ეგებდა ვითომ ჩილათირ ვორდათ დო ქორთუს ხომ ჩკინ უჯგიშო უჩქ იფრელ დო. ინა ვარე, ოფიციალურ დასკვნა რე, იურიდიულ დოკუმენტ რე, იურიდიულ რაპორტ რე, საერთაშორისო დოკუმენტ რე. თეშ უმოს მეტ ორგანიზაცია ვარსებენ მსოფლიოს. გაეროში ორგანიზაცია რე იუნესკო. მეტ ორგანიზაცია ვარსებენ. მაჟია რეგიონალური ორგანიზაცია ევროპაში რე ევროსაბჭო. ევროსაბჭო ხოლო თეს თხულებ, ქარტიაშ რატიფიკაცია დო არზო ნინა გინასკიდასია. ათეშ იგნორირებას უკეთენს საქართველოს სახელმწიფო, ანუ საქართველოს სახელმწიფო რე ნეონაცისტურ სახელმწიფო, შოვინისტების სახელმწიფო რე და ეთნოკონფლიქტის პროვოცირებაში სახელმწიფო რე. ათე რეალობა რე, ნა რე პოლიტიკური გადაწყვეტილება, ნა ვარე სამართლებრივი, იურიდიული, დოკუმენტურ მუდგარენშე თანხმობით მიღებული გადაწყვეტილება ვარე. ნა რე შეგნებული, გააზრებული პოლიტიკა: ჩქია კუჩხის გილმობნანია გაერო, ევროსაბჭო, არზო გილმობნანია კუჩხის, ჩქი მარგალებ გილმობნანია კუჩხის, ჩქი მარგალურ ნინა გილმობნანია კუჩხის, ლაზურ ნინა ღურუნდა, თენა ხოლო გილმობნანია კუჩხის, თავარ რენია, ჩქი ქორთუებ ვორდათი ათე ტერიტორიას გამანგარებული. ათე აი პოზიცია რე თაკ მოჩამილ რეალურ პოზიცია. ათე რეალურ პოზიციას მუშობრათ თაკ არგუმენტაცია მოუნს ქორთუს, ქორთუს სახელმწიფოს, სხვადასხვა ინსტანციებ, ორგანიზაციებ, სტრუქტურებ ამტკიცენა, ნამდა ნინა ვარენია, ენა რენია ქართველურ ნაირსახეობა, ანუ დუგორეს თეს თეცალი მოტივაცია, თეცალი არგუმენტაცია, ნამდა ათე ნინაშა ვეუკო ჩიება და საქმეს კეთება. რე ათეცალი რეალობა მოჩამილ, ნამდა თენა რენია ქართველური ენა. ანუ ცალკე მუდგარენ ნინა ვარენია თენა, თენა რენია ქართველური, ქორთუს მუდგარენშე გიშულირ ნინა. ქორთუშე გიშულირ ნინა რენია თენავა დო. ხეს ვახუნია ნინაშ გინატებელ ნორმა, კანონმდებლობა, პოლიტიკა. ვამღუნა პასუხ, მუჟამ შილებე გინწყას მარგალიურ სკოლა დო არა მარგალიურ გურაფა. ათეშო მურე საჭირო, ათეშ არგუმენტირებულ პასუხ ვაუღ ნამთინ აქტივისტის, ოფიციალურ პასუხ ხეს ვაუკინებნა დო თეშ ჰაერს იჩიებნა: სკოლა მოკონა, სკოლა მოკონა საგანო, საგანო სკოლას გურაფა. ესე იგი ჩქი ჭყვადი გივორეთ. ესე იგი ჸუდეს ვაგურაფენს ბაღანას, ვაუჩქ მარგალიურ ნინა დო საგანო ქიდიგურუასია სკოლას ნინა. ჸუდეს ესე იგი ვარე თიშ გურაფა. ოდო სკოლას დაგურუანა, დაგურუანა ასე ბაღანას გურაფა, მოდას, ნინას მარგალიურ დო სკოლაშე გიმილენს ბაღანა დო თენა სოთინ ვარე დო ნინა. მუშო ოკოდ ბაღანას თეშ გურაფა, მუჟამ თეშ გიმორინაფაშ მექანიზმ ვარე? რაგადებული ვარე თეშ თხილუა. კათა, კანკალე კოჩ იჩიებ არგუმენტის დო თეს მითინ ვაურჩქილე დო მორენია, ბოი, მოსრენია იჩიებუნია დო ხოლო ლანძღუნა. მოკიჯახო. სო გიმოდირთუნია, თეს იჩიებ კოჩ, კონკრეტულო გირაგანა, სო გიმოდირთუნია, უბრალოდ გოკითხუნა დო ლანძღუნა წე ხაიხე. ათენა რე მთელი ამოცანა, მთელი პრობლემა თაქ რე ინოდვალირ. სო გიმირინუას ნინა, სოთინ ვა. ანუ ნინა გიმირინუანი, თეშ მექანიზმ ვამღუნა ჩქი. ანუ ჩქი მექანიზმი შევამაფნა დიო, შეთანხმებაშა მეულირ ვაორეთ დო სკოლა მოკონა უკვე. ვიტლიას ბროკიას თენა მოდარდას მოჯოხოსის, რესტორანშა მინორთ დო ოჭკუმალი შაგორე, ინა მოკო, ინა მოკო, ხო დო ათაქ მუდუე. სკოლა ვარ, თეშ თხოლო ვაირაგადნა, მოთუნ, თეშ თხოლო პასუხის ვაგარზენა. პასუხის იგუშენ ვაგარზენა, მუშენდა პასუხ მოჩამირე, ამარა, ხეს მიკინებნა პასუხ, 2017 წანაშ პასუხ რე. ვარია მირაგადნა. ინა ოფიციალურ ჩამოყალიბებულ პოზიცია რე. ინა ვარე მუდგარენ ასე, მა მეფჭარ დო მა პასუხ მომჩეს დო მინდა მეჭანო თე მიდგარენ დო თის შხვა პასუხი მეჩანა, თის ფიქრენთ თქვა. კანონიშ დონეთ მარგალიურ ნინაშა რე მეჩამილ მუშ რეალურ მდგომარეობა. თენა ვარე ნინა, თენა რე ქართველურ ნინა. ოდო ათე კანონს მუჟამ ღებულენდეს, საერთოდ ე კანონეფს მუჟამ ღებულენა, თე კანონიშ პროექტეფს ოჯღონანა, ვენეციაშ კომისია რე დო ევროსაბჭოშ კომისია რე, ნამუდა ოკო მუკორთას თე კანონ, თე ნორმა ქორენო კანონწკუმა, საერთაშორისო ნორმენწკუმა შესაბამის, აქ ხო ვარე ადამიანიშ უფლებეფ ვარა მუდგარენ დარღვეულ, დო ათენა მუკულირო რე თე ნორმა. ვენეციაშ კომისია მუკულირ ნორმა რე, ნამდა ქართველურ ნინა ოკო იჸუას თე. თეშ გარდა, კანონს ღებულენა, ოკო მიშას განხილვა, საზოგადოებას წკუმა ოკო მიშას დისკუსია. ჩქი ბღებულენთ ათეცალ გლობალურ კანონს. ვამაფუდეს ჩქი 100 წანა, 200 წანა ათე საკითხ მოგვარებულ, ნინაშ საკითხი, ნინაშ პოლიტიკა ვამღუდეს. ჩქი ასე დემოკრატიულ ქიანა ვორეთ, ჩქი მოკონა ნინეფიშ გინოტება დო კათა მუჭო ქიმინათ და ჩქინდა ვაუკითხირ მითინს საერთოდ. წარმიდგინით თქვა ასე თქვან მდგომარეობა თქვა. თქვა ხომ ქორეთ საქორთუოშ პატრიოტი თქვა, თქვანდა ვაუკითხირნა თქვან ნინაშ ამბე, წარმიდგინით თქვა. მარგალეფშა ვაუკითხირნა მარგალიურ ნინაშ ამბენ თეშ მიღეს კანონ. ანუ თვითონ კანონმდებლობა დარღვევული რე მიღებული. განხილვა რე მიშ. თეშ გარდა ხოლო ქარტიაწკუმა, ი კანონიშ გარდა ხოლო სახელმწიფო ენის შესახებ კანონი, ჟირ მუდა რე მეკულირ, სუმ მუდა რე მეკულირ. ართი შიდა პარლამენტიშ განხილვა დო პარლამენტწკუმა ართო მიდგარენეფწკუმა, ვითომ მენცარეფწკუმა თეშ შეთანხმებულ პოზიცია, თეშ მობღოლუათ მარგალეფს, მუჭო ჩუთხინუათ მარგალიურ ნინა დო სამომავლო თეშ მოთხოვალაშ იურიდიულ მექანიზმი მუჭო ჩუთხინუათ მარგალეფს. ათე ფორმულირება დოგორეს, ქართველურ ნინა დო ათე მოსპეზიშო. და ართ პარლამენტიშ შიდა მენცარეფიშ დო პოლიტიკოსეფიშ შეთანხმებული პოზიცია. მაჟია პოზიცია, რახანსი მოთხოვნა ვარე, მითი ვათხულენს თესი, და ჯღონირე ვენეციაშ კომისიაშა, ვენეციაშ კომისია გეგნაჯინ დო მუ უჩქ ასე ვენეციაშ კომისიას, ქართველურ ნინა მურე დო ნინა მურე, ბიუროკრატია რე ჩვეულებრივი. ქარღადის მზად მოდას ქიმოღანა დო გეთო. თეშ გარდა ართიანს გუნა მუდგარენ ხოლო მუდა უღუნა, სხვადასხვა ინტერესეფ, ფინანსურ, პოლიტიკურ დო მითი ვედიჭყანს თეს, მუჟამ ვარ თეშ საპროტესტო მოძრაობა. წარმიდგინით, ხო, საპროტესტო მოძრაობა ვარდუ დო ქუმორთეს აშო, კანონ ჭარილ რე, ვენეციაშ კომისიაშ თანხმობა რე, ხო, დო მუ რე, კანონი განხილვა ვამოხვალიანე. კანონი განხილვა ვამოხვალიანე, საზოგადოებას მიღეს თე ნორმა. ათაშ ეშალი, შორო ამდღა ხოლო ვარე თეშ ნორმა, რამე ჩქი მომავალ ვამღუნა, ჩქი ოკო დიბრთათ 2014 წანაშა. ქორე დო აზრის თქვა სო მილიონეს თი მაზაკვალი აქტივისტებს, სო მილიონეს, ჩქი ოკო დიბრთათ დო კინ 2014 წანაშა დო ეთი კანონიშ ნორმა მაფნა ოთირალ. კანონის ნორმა მაფნა ჩქი ოთირალ. პროცედურული რე, კანონის თირუას უღუ მუშ პროცედურული ნორმები. ჭარუა თაქ, ვითომ მუდგარენ ჭარნა დო, ინა მუ ჭარუნს, ვაუჩქუ კითხირ, ჭარუა-კითხირ ვაუჩქუნ ფერ კათა ჭარუნს. მუდა მოკონა, ინა მოკონა, ინა მოკონა დო, მოკონა, მუნეფს ვაუჩქუნა დო ჯგირ, უჩქუნა, ვაუჩქუნა, ამდღა მიღებულ კანონს მითი ვათირანს წერილეფით. მა ასე აქცია დო ათაქ მკოჭარ, მოვითხოვ სტატუს დო ნინაშ სტატუს დო მუდგა, ეს, ირშენ აფთხულენქ მა დო აბჭარუნქ, ჭარუა მეტებულ მაფ, მუშენდა შედეგ ვარე, უკვე ჭარუაში პროცედურა, ეტაპ მკულირ რე უკვე დო მა ინა უბრალოდ თქვა გირაგადუთ, ნამდა რეალობა მურენ თინა ოიჩქუდიკო, ზურა რაგადუ, მა ასე თა ოიჩქუდიკო, ზურა რაგადუ, მუშა რე საქმე, ვარა ათაქ მა ასე 10000 კოჩქ გერდას, 10000 კოჩქ გერდას, თა ქოთხულენდას თესი დო შხვანერ ფორმა მიაჩამუ. იგითო შხვანერ ფორმა მიაჩამუ, რახანზე ართ კოჩ თხულენს, მურე, უკვე ართ კოჩ თხულენს, ია, მა, მუდა ჯოხო, თვის სამინისტროს ვურექ, მიდას, რეინტეგრაციის სამინისტროშა დო პასუხ ქომჩით მა. ხომ ქიმეჩითია პასუხ, მა ვუწი, შხვა პასუხ მოკო. კომისია რე, ფორმალურო რე ხოლო დოსკილადე, მონდო ქარტია ვარე რატიფიცირებული, ათი კომისია ხოლო მუდგარენ, მუდას რე, ქაღარდის იშენ რე. მა ვურაგადუ, ნამდა ათი კომისიას მოკონა მონაწილეობა. ხომ ქიმერჩითია პასუხია, ვახუნია ქარტია. მარგალურ ნინას მი თხულენს? მა ვუწი თეს. თქვა მი თხულენთია, სკან მეტ მითი ვათხულენსია, სკან წერილ რენია მიშული. ანუ მითი მუთუნს ვათხულენს, ე წერილებ მიდგა, მუდგა შხვა ოჯღონან, თინა რე მუსორნია, ჟენა რღვაფა წერილებ. შენდა პროცედურულო ათე ეტაპ, ნამდა ქომჩით მუდგარენ დო ათაში დო ეთეშია, თეიტა მუკული რე, კანონის მიღებაშა შილებედ მუდგარენ ჭარიკო სი, ნამდა ათაში დო სკან წინადადებაშ ფორმათ ინა მიშართუკო განხილვაშახ, კანონის განხილვაშახ მიშართუკო თენა დო ათე ამბე იჩისკო თექი, წერილი ხოლო მარჩქილე, მარა მუჟან კანონ მიღებული რე 2014 წანას დო კინ თეს, აი, აჩემება ცალო კინ მუდგარენ ვითომ საქმეს ვორთუქ დო, მუ ჯოხოდ, ჭარუნქ დო, ჭარუნქ დო ვითომ საქმეს ვორთუქია, მარა თენა რე ჰაერს საქმე რე, ჰაერს საქმე რე, მუშენდა პარლამენტ დოკო მიღას კანონ, ათე კანონი დოკო მიშართას. თირუა მუდაშა, არსებულ კანონშა, ენის შესახებ კანონშა დო ეთე გოკო გეშეღან სიტყვა, ათე ფორმულირება: ქართველური ენები და მუდმივად ზრუნავს. მუ ჯოხო, მუდმივად მუჟამ რე თა? მუდმივად რე ოჭუმარე, ონჯუას დო მუ გიოხე საქო, მუდას, მარგალ ორდინად მუდმივ ზრუნვა. მივი, მარა ათეცალი პრიმიტიულ კათას ათეცალი კანონს უჭარნას, ათეცალი შქიდანა გაუნათლებელ ხალხის და ქართველურ ენათა მუდგარე, მუდმივად ზრუნავსო სახელმწიფო. მუდმივად სო ზრუნავს სახელმწიფო? რომ რაში გამოიხატება მუდმივ ზრუნვა? ესე იგი, კანონ დოთირუანი, თეს ოკო 30000 ხეშმოჭარუებ, თე ხეშმოჭარუებ დაშაყარუე, 6 თუთაშ ოკო რდას ეგ ვადა, თუთაშ დინახალე გოკო დაშაყარუე თე ხეშმოჭარუებ, პარლამენტშა გემშურს თენა, თე განიხილენა, გინაჯინენა დო ეთე იშო მუდაშ დროს ქენარაგუმანა იშო ხმა, ვაშით ეს უმრავლესობა ხმას ვემეჩანს დო ქენანთხუ თე ნორმა, მუდგა თქვა ვაკეთათი, მუდგა თქვა ვაკეთათი. ხოლო შეულებ, ხოლო მიდგარენ, ხოლო შეულებ დეპუტატის საკანონმდებლო თირუა, ინიციატივად მიშართას პარლამენტშა, ნამდგან მილახედ, მილაძუდ სამარგალოშ დეპუტაცია, ნამთინს ვაუკეთებ. უკეთებუდკო, ხოლო უმრავლესობა ოკო ნებისმიერ საკითხის, ოკო პარლამენტის უმრავლესობაშ ხმაშ მეჩამა, ათე თირუაშ, ნორმაშ თირუას ოკო უმრავლესობა პარლამენტის ხმა ქიმეჩანი. ათე რეალობაშ ქოულამუდკო ქორთულ სახელმწიფოს და კეთებულაით უჩქინეთ. ჩქინ ხეშ მოდა ვასაჭირ სახელმწიფოს, მარგალურ ნინა გინატებერენ, თეს ვასაჭირ ჩქინ მეჭარუა, ვასაჭირ მითინიშ მეჭარუა დო პროტესტ დო მუთუნ. მუნეფ გაკეთენდეს. რახან თენა მუნენს ვაფნა კეთებული, ჩქინ ხეშმოჭარუა რე ტყურა ღორება, დუდიშ ღორება დო შხვაშ ღორება. აქ მთავარი გეგით, თქვა. ღორება რე, ჩქი მაღორენა კათა, ვითომ აქტივისტეფ მაღორენა, ნამდა ათე ჭარუა, განცხადება და ხეშმოჭარუა, ჩქი მუდგანს ვაკეთენთია. მუთუნი მაკეთები ვარეთ თქვა, მუშენდა 2017 წანა რენ-და მა მირაგადუდეს, სი მოცილუთია, მავა, ჩქია, ვარავა, ჩქი საქმეს ვაკეთენთია. 2017 წანა რე, საქმე გაფნანო კეთებული? მა ხო ვაგოცილუდი, თქვა ხომ გაკეთით საქმე, თუ ვაგაფნა კეთებული? საქმე ვაგაფნა კეთებული-და, ხომ ქოიჩქუნა ასე, მუ რე თქვანდა ორაგადე. ჯგირო, ჯგირო განჯით მუდა, ტვინი გამუდე დო ქიმეხვადუთ, მუ რე თქვანდა ორაგადე. ათაშ ნამდა მიდგა იჩიებ დო მიდგა ჭარუნს წერილეფს პარლამენტის დო მუდგარენს დო, ათენა მოკო დო, სკოლა მოკო დო, ჯანდაბა მოკო დო, მუდა მოკო, უნივერსიტეტ მოკო, თენა რე კათაშ ღორება. მითინ ვათირანს თე ნორმას, ათე ფორმას. ჭარუეფით ვეთირუ თენა, მუშენდა თენა რე დაკავშირებულ პოლიტიკურ გადაწყვეტილებაწკუმა. მარგალურ ნინა ოკო ღურას, ლაზურ ნინა ოკო ღურას. ლაზურ ნინა უკვე გეთუ ასე თურქეთის, უკვე თებულ რე თე ამბე. თეში მუდა ხოლო ვარ, ენერგია ხოლო ვაუღ კათას. მიდგა ისოფო, აქტივისტეფ დო მიდგარენ სორთულდეს, ინენ ხოლო დოშურდეს უკვე. ხოლო უმოს მოლართეს. ოდო დემოკრატია ვარენ თექ, საერთოდ მუთუნ ვარე, ეულ სახელმწიფოშ ტერორი დო მითინს მუთუნ ვეიშალე. ათაშ ნამდა ართ ჩარა არსებენდუ, ართ ჩარა არსებენდუ, მუჟამ რენო, სკან უფლებას მითინ ვაურჩქილე. ოდო სი როგორც ეშ ვარენ თიზგუმა, ართ ჩარა რე პროტესტი. დიშაყარუ კათა, 1000 კოჩ დიშაყარუ, ოდანთას კოჩ დიშაყარუ, 10000 კოჩ დიშაყარას, ასე ზუგის ათაქ 10000 კოჩ დიშაყარას და ნინაშ სტატუს მოკონანია, ვარავა ქოთქუანი, ვარა თეს ქიგუნუათ, ოკო, ხვალე ეშ ვარ, ნინას თხულენ ვარ, ვარა ოკო თქუე ვარ, ქიგუნუე ოკო, ვარა აშო. ოდო მუნეფ მეხვადნა, ოკო მუ აფნა ოკეთებელი. შხვა შემთხვევას ჩქი ორე დინაფილი. ოდო მუჭო ამდღა გერგე გალდა მუხანდა დინაფილი, ოცალი ორე, თეშ ხოლო ვაშინანს უკვე მითინ. ასე შხვაშ ხოლო დინაფილი უა. ნუ, ასე ენა არძოს გიჩქუნა, ეგ ქართველური ნინა დო სკოლას მუს ოგურუანა ბაღანენს დო. ბაღანენს სკოლას ვარ, თქვა მუს ოგურუანდუდეს დო. ბაღანაშა მუდა, მუდა სკოლა დო მუდაშა. მოკლედ და კონკრეტულო, ჩქი მეურთ იშა, ნამდა პოლიტიკურ ორგანიზაციაშ უმშო, პოლიტიკურ ორგანიზაციაშ უმშო ჩქი მუთუნ ვამაკეთებენა, დო პოლიტიკურ ორგანიზაცია ოკო რდას მარგალუშო. ჩქი საქართველო სახელმწიფო მოკონა აშო, იშო ვარ. ჩქი ოკო ვაორდათ ძლიერი საქართველოშო. ჩქი ვაორეთ მუდა, მუ ჯოხო თის, მიდგარენ შხვაშო მუდაშ გიმაღალარეფ. ოდო შხვაშო ვაორეთ ჩქი მუდა, მუ ჯოხო, შხვაშო ფალიარ მუდა ვაორეთ, ელიარღვაფალ სასუ. ჩქი მოკონა აშო სახელმწიფო, აშო. ჩქი ოკო მერგან სახელმწიფო. საქართველო მოკონა ჩქი სამარგალოშო, ვარენთი საქართველო მუშო მოკონა? და აშ ნამდა, ადაგრე ასე საკრებულო რე ათაქ ჩქიმ უკახალე, ჰო, მერია რე მურენ ზუგიდის. ასე ჩქი ვამკონანია, მურთ ჯოხო, დამოუკიდებლობა ვამკონანია, თქუანს კოჩინ, ესე იგი დამოუკიდებლობა გოკო. ავტონომია ვამკონანია ჩქი, ავტონომია. თქვა მითინ მუთუნს გოკითხუდანი თეშ, ავტონომია ვამკონანია. მუჭო ზუგიდარ კოჩ იჩიებ, აჭარაშ ავტონომია ხოლო გასაუქმებელია, აჭარაშ ავტონომია გასაუქმებელია. მიდა, მუ ჯოხო, დავითაშვილი, კობა დავითაშვილი, მიდა ბათუმშა დო აჭარაშ ავტონომია რენია გასაუქმებელი დო ქურსით ლახეს, დიხას ეშარაგვეს დო ქურსით ლახეს. უკვე ხოლო ქიგუძინეს არჩა დო თიშ იგური ვეუდგინთ ი კოჩი. ავტონომია ერჩქინდუ, მუთი ჯოხო, საერთაშორისო ხეშმოჭარუეფით დო ვალდებულებეფით. თენა რდუ ყარსიშ ხეშმოჭარუათ, ყარსიშ ხეშმოჭარუათ ერჩქინდ აჭარაშ ავტონომია. სი ასე იჩიებ, მა ავტონომია ვამოკონია, ესე იგი სი ერთი საუქმენ საერთაშორისო დოკუმენტის აუქმენქ დო იჭყანქ ჩხუპის. მა ვამღუდა, ხო, მა ვამღუნია ავტონომია მარგალითი, მა ხო ვამღუნია ავტონომია, თის მუშენ უღუდასია. თის მუშენ უღუდასია, ათე ლოგიკა რე თაქ. მარა ათეს სი თაქ იჩიებ ზუგდიდის, ზუგდიდის იჩიებ კოჩი, მარა ბათუმშა ხო ვალნი, ასე მეუ სოხუმშა დო თექ თქვი, აფხაზეთიშ ავტონომია ვამოკონიშო, თენა. საქორთუო მუჭო ერჩქინდ, კათას ვაუჩქ თე პოლიტიკურ ისტორია. მუჭო ერჩქინდ საქორთუო. ვარ, ჩქი ასე ვორეთ უაფხაზეთო, ენა საქორთუო ვარ, ენა რე ქართ-კახეთი. ქართ-კახეთი გინირთ საქორთუო. იგითო, ქართ-კახეთ გინირთ საქორთუო, მარა ის დვანება დო ასე დუდ ქიდვართოთ მა ასე ათე საკრებულო დო მერიას. ათენა ირფელ აკეთ ამდღანერ სიტუაციას ქართული ოცნება, პოლიტიკურ პარტია ქართული ოცნება, კონკრეტულო რე მარგალეფიშ იდენტობაშ ემაჭყვადალეფ, რე ჩქინ ემაჭყვადალ ქართული ოცნება კონკრეტულო. თიშენ ნამდა თესაბ ათე პოლიტიკა, 13 წანა რე, მითოძუნა ირდიხას დო ათე შედეგ რე თენეფიშ ნაკეთებ, ქართული ოცნება კონკრეტულო. იქ მუ ვაკეთ, იქ მუ ვაკეთ, ინა თქვა გოკონა მა გირაგადო, ნამდა კანონიშ ფორმატ, კანონიშ ფორმატ, მარგალიურ ნინა ეშათამილ იაფ დო ათე რეალურ პოლიტიკა რე, კონკრეტულო ქართული ოცნება. დო მიდგა ხონარს არზენდ ქართული ოცნებას, რე სამარგალოშ ემაჭყვადალი. გიჩქუდან თენა იშენით. გვას მუთმე კოთანა, მარა იშენ გიჩქუდან. ათაშ ნამდა ათაქ რე ათე დაწესებულება, საკრებულო დო მერიას უღ ბიუჯეტ, ბიუჯეტ რე 70 მილიონი. წარმედგინით თქვა, ზუგდიდის ბიუჯეტ რე 70 მილიონი. ზუგდიდის ბიუჯეტის 0,1%. 10% ვარ, 1% ვარ, 0,1%. 0,1% რე 70 000. 70 000 ლარ, 100 000 ლარ ვაუღ სახელმწიფოს, ნამდა მარგალიურ ნინას ქელუდირთას ტექნიკურ რესურსი. მაგალითო, მუ, ენა ჩქი ასე ვიჩიებუთ მუდგარენ, ათაშ, თაშ, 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 კანონიშ ამბეს დო პოლიტიკაშ ამბეს. მარა რეალურო მუ რე ოკეთებე? კანონ დითირასი, მუ ი ოკეთებე? კინ ხომ თენა ი ოკეთებე, ასე მუს ფთქუანქ მა. ევროპაშ რეგიონულ ნინაშ ქარტიას რე არძო პუნქტები. განათლებაშ სფეროს, კულტურაშ სფეროს დო შხვა ხოლო მუდეფ რდ, კატეგორია მედია, მასმედია. ეგრე პუნქტ რე მოჩამილი. თითო პუნქტიშე შილებე პროექტ ჭარე, პროექტ. ჩქი ორგანიზაცია ვამღუნა, ნამუთ შეუძლია პროექტ დოჭარას ჟირ ფურცელ, სუმ ფურცელ, მუ შილებე გაკეთას, მუ შილებე იკეთინას მინიმალურ რესურსი, მიკროპროექტები. ჩქი მუდგარენ, ათე საქმეს მინოხე კათა, ნამუთ ოშქვიდუანს მარგალიოს, მანას ვარძენ წუმოძინას დო ახალ იდეებს. თიგუშენ ე გერა ქარტია წეკითხე, ათა ანთას პროექტ შილებე დიჭარას, მიკროპროექტებს. ათაშ ნამდა ათა გონდო, ვეუაფ ხალხი, პროტესტი ვეუაფ, ვეუაფ ჩქინ რინა დო ჩქინ რინა, ჩქი უკვე ეშალაფირ ვორეთ. აწ თქვა გიჩქუნა.